Khoernav, miqzaq sheuq nae jeqhu jeqnan jav ka ghaq-awr lafkhoer nae cardaq-eu. Nyiq coer miqlawq aqcawq khoeq nawq khoeq nar maqsheuq gha nya le. Maq yawmaf jawrgar sheuq-ir sheuq khoeq. Jav lar jeq caeq lar nae diq lar-a. Khar baeqler-eu diq nga. Diq tsaev ni dur laer tuzaq gargawr laer huiq-eu laer tov-aer yawmuiq par sheuq nya. Khoeq khof-aer lar nga ma-iq. Aqgaq yur laer yawnav tur nae aqgaq yur-ir nae. Aqyawf aernar aqdui myaq laeqhmq nae ya-ir-a. Tuzaq nawmaf ghaq-aer nar nawmaf laer aqma daq nae khoer bifnaeq lar nya laeqhmq nae ya-ir dae ghae. Laer sheuq-eu nae gar laer gar gar-awq ghoe khof. Tanqnymr ya uqdzaq dzeur gar-awq ghoe khof nya ma. Aer-awq daq gar jeq tiqdav ya dov taef-a. Aqjawq-eu gar-awq pirma nawq laer laer caev nya. Aqgaq par taef nar maqmir ha teulof nae tov tiv taer shaq mq lar. Aqmar maqmir ha. Teulof-aer caev-eu nae nawmaf mirkhanq lof-aer jirbaq tiq mir ngaq mir har har taef-aer ya teulof-aer aqmar nmr har le. Aqli taef kaq-ir smq. Ngamaf yawqghaq nav bawq sar nar aqkar jav taef ma le. Maqngeur mirkhanq-anr shar mq-eu cawq smr ngaq mya yawqha pu-anr lafkhoer-a. Yawqha pu lafkhoer-a ngeur mya cawq pu-a le cawq pu-a. Cawq pu-a. Cawq pu-a. Tiqghaq lar maqjawr-awq. Aqnyir nyaf ma ceuq-eu laer maqsiq of ler-eu. Arnar, gartov-eu taq laer bijawr ma. Nmrma maqlav nae gar ngaq-anr sheuqdae naeq nya-ar aqbur daeq-ar-eu. Nmrma miq tsawrmyanr-anr daq-aer ma lar. Nuima paer deuq beu maerguq ghov-awq lar nga le par sheuq le ma aer-eu. Par sheuq laer gar guq-ar mae le. Khoerma iqma taef dav-eu. Aqbur-ar mae yurma laer nae jaqmyawf ma laer mae yur. Yawzaq yawzaq ciqtawq nga jawrbanq-anr le gar tov-eu ka. Miqcoeq miqma lor-eu gar paer ceuq. Miqcoeq miqma le-awq ni. Miqcoeq miqma le-awq ngar. Garjawr garjawr nae zaq ghae binaeq cawq-ir-awq. Aqzaf tiq mawr ya caf ma. Aqjeq aer-awq miqcoeq miqma-awq ni maqjawr banq lawq nawr-aq maqsheuq le nya laer aer. Aqzaf tiq mawr bi caf mae ngamaf mirkhanq lawr. Aqma maqnyir shir aqma maqoer-awq shir nae maqsiq yur par-euq khoer. Garkawv tiqkawv jamaeq naeq-anr nmr-aq aqcawq mirkhanq-anr bi gaq maqnar. Yawqha ciqlir-eu ghaq mae nymr khof-aq. Yawqha ur ler nar-euq lar daeq taq ma laf le. Lar daeq taq-euq nar.